Keski-Karjalan luonnon helmas olles tunnet sen čomuttu da hyvytty. Vuoksuh erähii kohtii on jygei sanuo sanoil, a toiči moizii sanoi ni olemas ei ole. On mostu, konzu syväin olotilua et sano tietois olijal sanal. Yhtelläh se on moine syvä da läbimenii, ku himoittau keksie sen olemattoman sanan omah mustoh tulieloikse vuoziloikse. Se olotila on karilikiišin. Vačan lämmyän da varmuon merki, samal draivan, innon da nuoren tunnot. Hengähtäi täydellisesti nenähuogamil karjalastu puhtastu ilmua. Mene vastah da älä varua nimidä. Anna tundie karilikiišin.